Labban dēinan, prūsiska tāliwdāsna perjāja en Melnakrāntin stēisan kormorānan kolōnijan. Sta ast deīktan, kwēi ānkstais bēi meddjan be na garrins buwīnusis kormorānai. Stawīdai debīkai jūrjas pippeljai, adder teinū as widāi, kāi en stesmu deīktu šai wisāi garrjai ast teinū ni gīwai, be dabber šai kormorānai augūbi buwīntwei na kitans garrjans jāu. Dabber tālis na stans garrjans, kawīdai dabber ast gīwai. Stwen.